Marni, ko haalini lan. Aɗa nani mi horike ndaari, ƴam fof no saafi. Mi horike moƴƴa non, ɓernde am waalaaki ko fes, bébé. An kay non a seetaa e souciiji. Ga heɗa o ɗaro ƴetti souciiji ronditii. Ga heɗa o ɗa ƴetti souciiji ronditii. To jaɓu ɗum, a horoto. Ah. Non mon ma haalan. Bébé, si mi haalnii ma ɗum ɗo. No haalini lan moƴƴa no mbayna e mi si. Wowlu non mi ndaara min kadi si aaninay lan mi wallito ma aanugol. Masla mar solution, wo mi walla ma. Ɓay ko ɗum non. Anndi ñande yaltunoɗen sortie on. Ñande yawɗen Padis ley to. Hii, ñande yaltunoɗen nden. Mi arti ko suudu, mi tawi bébé neene no ama ko waawi fof. Yummiraaɓe ɓen de, ɓe ama, ɓe welti, mi yewti tu o jaaraama, jaaraama. Ŋalɗini lan taw, ɓe jarnude lan mi anndaa ko honɗum mi waɗani ɓe. Parce que mi alaa gollude, an tigi hiɗa anndi ɗum ɗon ka. Étudiant yo simple. Mi alaa gollu maɗa adde. Mais a neeɓii ni. Mi yewti tu, appola bébé lan arde ɓe ɓernde on ɗum. Na ya taro an. Hay haalugol ɗum taw no sattani lan. Parce que lan anndi en neeɓii bébé, mi yiɗaali ɗum ɗon kadi few. Sago an min enen ɗiɗo si sennda en. Oui, sois un peu bref. Bébé, au fait, mi yewti ko suudu an ɗon, neene inni lan wo woɓɓe goo arii ɗon, ɓe no faalaa lan. Faala ma. Mariage. Fii jombugol ma. Wo ɗum. Si an wi'uɗaa honɗum taw? Eɓe mi ala honɗum. Mi inni ɓe min on mi faalaaka. Mi inni si tawi hin, hin ko ɗum wonɓe amande, aray ɓe waawi jooɗaade kadi ɓe mono. Min parce que mi alaa yaade hay nokku. Itti ko mi haalani ɓe ɗum, bébé. Hiɓe taƴii lan. A jombete goy parce que il faut que ɗum ɗon. Mais ɓe mawɓe ma ɓe wallito e nde hara na ni ni taw. Ɓe acca ɓe fijen seeɗa. Ni ni, enen taw ko wonɗo ka quartier ɗo. Ko jooɗiiɗo Angola. Angola? Be koye min ɗo, si mariage on la, ɗum non laatotaako e hay sanon. Non, non, si ko ɗum ɗon, mo waawma jombude, o yaha Angola, wonen ɗo, problème alaa, yo jombe. Bébé, a faamaali. Wo ko yo jomban. Une semaine après, mi yaha mi tawtoya mo ton. Angola? Kono no, ka fonnu ɓernde ma. Ɗin mi alaa yaade. Ko halduɗen kon no ton. Ah, min de ɗum ɗon, ɗum ɗon mi ƴettaali, mi ƴettaali. Ay, ka monaaki bébé, selu ɗum. Min mi jayniiɓe haalande. Monagol ɓe fuɗɗi taw monagol. Awa, no e juuɗe ma ɗo, nani? Bébé. Mi halfinii ma. Parce que ɗum ɗon ni ni, min on ɗo, mi newnaali. Fu, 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 fu. An tigirɗa Alla anndi, lambañe e yaajude, lambañe e yaajude ko an mi suuɗi. Lambañe e yaajude ko an mi suuɗi. To ɗum jiiɓe ɓernde, Alla to ɗum jiiɓe ɓernde. Mi sikku Alla waɗi an nunnanaali ɓe few ka. Min ko mi inni mi faalaaka, mi faltaaka. Point. Ka jogiɗaa ɗon wonu ɗon, ta iwu ɗon de. Ko ɗon mi wonta, ko ɓaawo maa mi woni. Ok, merci. Ko ɓaawo maa mi woni, bébé, en tant que a jonnaali lan on voie libre on. Problème alaa, wonen ɗon. Si tawi woni kanko, rewɓe e ɗuuɗude, o heɓaali gooto mo faala sina an. Donc, laaɓan mo, vaut mieux laaɓanaa mo fewndo ɗo, haalanaa mo, a faalaaka mo. Trouva solution, o ɗaɓɓa goɗɗo goo mo jomba, o naɓa Angola. An on a alaa yaade Angola e ɗen ɗo. Ma on o ɗaɓɓa visaji ɗiɗi yaaden e fof Angola. Ɗum noon kadi ara no waawi wonde. So tawi noon naa ɗum noon. Ɗum ɗon fof selu ɗo. Alaa min yo on ɗum mi solution. Huccita. Halima, ko min nelan ma. Miɗo wondi e annde ɗo, nde mi wolta fii ma. Ɓay an e Sire ɗo, haldi neene gooto yaaga. Miɗo anndi si mi haalanii ma, no gasa sa a haalanii mo o jaɓay. Jeune jogo mo min wonduno dow ga, no iwi Angola ari. Inni wo o faalaaka gooto sina Sire. Angola o yiyaali goɗɗo, ɗo kadi o ari o yiyaali goɗɗo, parce que himo anndindinno e Sire e Gibilaw, ko Sire o faala yo min okku mo Sire o jomba. Alhamdulillah. Mi haalanii Sire, Sire wo ɗum waawaa wonde. Wo o jaɓataa ɗum, o nanataa ɗum, o jaɓataa few. Mi wowlii, mi jeejii, ɗee balɗe fof miɗo wolde, o alaa nande. Wono ko hoore honɗum addi o inni o jaɓataa? Ko o inni o yiɗaa suka on kaa ko honɗum o wi'i? O inni lan o faalaaka, kanko alaa. Konko ɓe mi happi. Fii honɗum o anndi ko fii honɗum? Action. Ko fii ko e hoore honɗum non o inniri, ko o inni o yiɗaa mo kaa ko honɗum o wi'i? O inni o alaa ka jombeede fewndo ɗoo, kanko o faalaaka dewgal. Jooni non hino o fotiri ni. So o heɓii innuɗo no faalaa mo, surtout iwɗo Angola, naa kanko tun woni ɗoo, o jaɓataa. Jeejanan mo, nani Halimatu? Jeejanan Siree fii Alla, ɓay an no gasa si a wolnii mo, o nanay. Nani? On anndi non neene, ko onon woni neene Siree. Mi suuɗataa on hay fay. Siree no wondi ɗoo e suka, himo wondi ɗoo e suka. Yehee yiidon e on ɗon kadi haalana mo. On ɗon suka ko wowlani mo woo o waɗay. Ko onon goy woni neene makko. Kono on ɗon kadi ko wowlani mo woo o waɗay. Ah, ɗun ɗoo ko haaju. Yahee yiidon e on ɗon, mi tindinay on haa ka on woni. Yahon yiidon e on, innon on yo jeejan on Siree haa o jombe. Ndaaron si waɗataa. Min ko mi wowlanay mo, mi jeejay mo, mi haalanay mo, puisque ko men gore. Kono ko oo ɗaa wowli o ɓurata waɗude. Ene, hara mi heɓay ɓiɗɗo, hara a heɓay ɓiɗɗo e oo saa'i ɗoo, wowlnaa mo o ronka nande, tawa ko gorko janano wowlanta o, o nana? Ah, solution on fof no, so tawi ɗon faalaa yo dewgal ngal laato. Miɗo faalaa ɗum. Awa, yehee yiidon e sagataa mo mi inni on. Nii nii ko on ɗon anndi fii makko. Hay onon ɗon anndi fii makko, ɓay mo artude ka mooɗon ɗoo. Kono nii nii ko on ɗon anndi fii makko. Mi nanii. Mi jaɓii, ko onon woni jinndudude, ko onon anndindiri. Miɗo anndi Siree haa, kono onon wonɓe jinndude ɓen, miɗo anndi o suuɗataa ma fuu, min non o suuɗataa haalande suuɗo min fii. Mi yahay, a wowlnay lan fii on ko honto o hoɗi. Mi yahay mi ɗaɓɓita han mi yi'a, maa ɗowtaa lan han takko ɗo yiltoɗaa. Mi naata, mi yiida e makko. Mi aamataa, parce que ko mi faalaa ko yo ɓiɗɗan on jombe. Mi wakkiloto piiji ɗin fow mi waɗa fii yo wonu ko dewgal makko. Nani? Jooni ɗoo so yiide on ɗon haray dewgal ngal laatike, si wonaa ɗon. Ah, mi hoolaaki. Mi jeejeema non. Jaaraama. Albarka. Ñalaga. Jam tun. Awa. Ko goɗɗo mi tindinaa ɗoo fii mum. Ko Muniiru mi woni ɗaɓɓude. Wonaa Muniiru, wonaa Muniiru, ko Munir. Aw. Ko min woni biro Siree. Ah, Siree? Ko onon woni biro makko ne? Ok. Miɗo heɓi ɗoo annde, miɗo faalaa non yaa wallito lan, parce que mi jeejii min mi ronku. Honɗun e an? Goɗɗo no yalti fii Siree no faalaa mo jombude wonɗo Angola, mo janɗi. Kono o jaɓaali, mi wowlii, mi jeejii haa mi ronki. Mi noddii weldiiɓe makko ɓen fow, mi wowli, mi ronki. Tawi non yo mi ar, mi ndaara an kadi, yaa wallito lan fii Alla, baaba, mi jeejii ma. Biro, acci hakke, ene. Ko Siree wolani on fii an? Naa de Siree haalanii mi fii maa. Ko goreejo makko on Halima. Ko on haalanii mi fii maa. Ay mi noddi mo min ni yo waajana lan. O inni woo yo mi ar yiide. Mi haalane. Si mi haalanii ma, an on a wallitoto lan fii mun. Yandi baaba, mi jeejii ma fii Alla wallito lan. Fii Alla wallito lan. O jombe, mi jeejii ma nani. Fii Alla. Awa, biro. Min miɗo mari question ji seeɗa ko mi lanndoo on. Jooni non, Siree, si wonii goɗɗo yaltii fii makko no faalaa mo jombude, ɗun hara ko maa hewta lan min, tawa ko min jeejata Siree fii o jombe ka, hara ko honɗun woni ɗun ɗoo? Parce que no compliqué nii lan seeɗa. Ɓay no gasa an on hiɗo weldi. On haldi weldi gay ɗoo weldi. No gasa sa wolni mo jaɓa, menen men ronki. Men fow men wowli men ronki. Fii Alla mi jeejiri ma, fii Alla e Nulaaɗo, fii mawɓe maa ɓen. Wallito lan. Faltike, ɓay ko fii dewgal nii. Jooni ko mi faalaa, so on hewtoyi ka suudu, inane lan Siree hande kiikiiɗe, lan faalaa e men yiidu. Maa mi nodda e mo ɲammi haala. Noddu mo ko téléphone, nani? Parce que o anndaa mi arii ɗoo, nani? Noddu mo ko téléphone, haalanaa mo ko ɗon ɓuri, naa? Problème alaa. So arii kadi, ndeɗa waajo mo, hara anndinal mo mi hewtii ga, nani? Awa, Ceerno. Awa. Alla waɗu barke e mon. Allahumma. Jaaraama, albarka, nani? Awa. Mi weltike fota. Awa, biro, mi ɗowtaali on, nani? Awa. Non, c'est pas possible. Siree tawa biro makko haalanay mo, o jaɓataa. Ah, ko min waajantooɓe jiwo maɓɓe on fii o jaɓu mariage. Min so o jombama non. Tigi. An non an pagaille. Billahi hande ɓe seenike han ɗoo. Munir, fais du pareil avec moi. Min jooɗi ka terrasse min yewti. Meɗa andi ko ɗum min yewti. A fija. Gara to a. Sa yi mi noddi ma, ay pression mo mi waɗi ma o fii aru ka. Min a fije woni selu ala. Tuma gaynɗa pagayde o yon wowlay. A fije woni nena nandi ko ma to, nena nandi ɲama, nena nandu ma. Bon, alhamdulillah, no gonno ɓe hewtirro si minima ɓe ari ɗo. Ko ɗum waɗi? Ko koɓɓin ma haalima ko on explique ni ɓe haa ka an ɗo, ɓe seeni han ɗo, min jooɗi ka terrasse, min yewti. Meɗa andi ko ɗum min yewti? Wo goɗɗo yalti fii ma. No faalaa ma jombugol. Aɗa andi ɓe ɓuri lan. Donc, a miiji, ɗa miiji a jombetaake, a jaɓaali dewgal ngal, a faami? Yo, accu ko ɗa haalde ɗo. Eh, accu, habbo. Wo ko mi haalani, mi jeejama, waɗa fii. Sabu giggol ko woni kon hakkunde men. Si a andi ɗum, ɗa yiɗi lan ko ɓuri e fanɗude, Mi torike ma, Siré, jaɓu mariage o. Jaɓu jombe. Andi sattata hani mi jombe. Ɗum no laaɓaama. Anndi ko neeɓuɗen ɗoo, ko neeɓuɗen ɗoo, ɲannde goo mi jomboye. Min ko mari ko min nama. A yiɗii faalaaɗo ma, tawi woni on tigi no wele. Accu on tigi jombe, nani. Faami? Ande wonata ɗo haa mi jomba ma. Ko neɗɗi o ɲannde goo mi jomba, min kadi si Alla jaɓi. Donc, si a heɓii yaltuɗo fii ma, wi'ɗo no yiɗu ma, aɗa yiɗi mo, jaɓu jombeede, nan, Siré. Si a yi'i mo ɓe déplacike, ɓe seenike han ka han ɗoo, ɓe haalanii lan ɗum non, ɗum no ɓooyi lii goy, kono ɓe tanƴinii si mi wowlanii ma, a waɗay. Donc, mi torike ma waɗu fii Alla, jaɓaa jombeede. Ah, Munir. Ça fait rien, ɗum c'est ta foussa quand même. Mais Munir, a yejjiti ko haalduɗen ko? An a yejjiti ko haalduɗen ko? Mais kon ko haalduɗen ɗum no ɓooyi lii. Min numa en tant que hiɗen wondi gooto jombatana. An kadi hiɗen wondi. Haa jom. Bien sûr, lan e ɓaawo konngol men ngol, tant que a jombaali, Munir, je peux pas me marier. Et puis aussi, gorko on, ah, Munir, ɗum ɗoo ɓe haalani, ɗum ɗoo tu mets pression, Munir, je veux pas, non, mi faalaaka ɗum ɗoo. Mi faalaaka ɗum ɗoo, Munir. Munir, mi faalaaka, mi yaamii. Si a yiɗi lan ko ɓuri e fanɗude, ko mi wowla ma kon, jaɓu fii Alla. Munir, an kadi ko ɗum faalaa. Ko ɗum mi faalaa, jaɓu ɗum waɗanan ɗum. Si a waɗanii lan ɗum ɗon, haray au moins mbete mi hersaali ɗo. Haray hersinaali. A jaɓi. Baba. Si a jangitii non, ko no fotiri kadi. Eh, haccunu mayɗo faɗɗi. Jooni o woni feddaame. On ɗi lajjina ɗoo, si ɗa ɲaamde moƴƴi, maa njaa. Heɓi ko faala, non? Eh, moƴƴo yetti ko mbaɗa. Ɓe haalniino. Siré, anndi no a janɗitiima moƴƴa no e fii alum maa kon to. Mi anndaa est-ce que ko wonnoɗaa boobo, hari a kaanaa ɓuri ɲan ko jannuɗaa ɗo. Ko wonnoɗaa boobo harɗa kaani goy. Eh? Si mi annditi ko Siré en hoccay no footi inna non wadde moodi defa. Eh! An tigi ɗa anndi alaa ko feƴƴata. Ah, goonga maa de. Anndi de a woni une grande fille, hein? E kadi non ko wonɗen yaade ton? Ko Angola. Problème on ton mo gasa hiɗa anndi seeɗa. A faami? Sago an une fois que dewgal ngal waɗi, min mbinndi men ɲannde mi yiltitoto. A faami? Mais a wontataa ɗo un mois. Hara ye mi régla affaire kayitji maa ɗi fow, yaa tawa. Parce que j'aimerais avoir ma femme à côté de moi. Faami ka. C'est ce qui est logique quand même. Non, franchement, j'ai hâte de te voir à côté de moi, hein. Angola, ko ma waɗon chaîne? Andi ton. Black man jo. No andi, andi ton. Wata naya yir non pays on ko kadi. Eyo, si te menen jeune ɓe ɓen non ton andi ma hare men enjoy no faami. Jooni noon, à partir de ko mi woni ɗo, Monsieur Diallo, haray Madame Diallo ɗo takkon. Voilà, on se voit. Siré, menen noon ton, si a yehi ton, a woore portugais ni. Ekkitela. Inni bom dia. Bom dia. Boa noite. Boa noite. Como está o corpo? Como está o corpo? Ispaden. Ispaden. Kono no daw. Ok. Tanala e ma. Tanala ala ɗon. Ispaden. O wawiri ɗum wa pula. Kono andi leydi wo jatta jeya.